Alhou she, ningu peu Jisü Khristo kimiye pe thapesü, küpülümi kümtsü lau küsajani. Alhou no atsa lepa ni kümtsü ke Alhou shikimthi. Ado short kha ta ishi tsa lepa lo, ningu pelo, Alhou tsa jilpe kepu, küsa jilpe kepu, ena hito ishi ningu Alhou kivi küsa jilpe kepu do kümtsü ke, ampeu Alhou shikimthi ani. Ishi tsala ye, NBCC no kichas küvecho, hi association kholo, NBCC lo kholo, aloka kije hi angina tipe kholo, human trafficking and substance abuse, atsala hipo, timi küxü pe thapin ve akeu, thime jeli pe thap sa ve akeu, timi küxü hipo pesü atso pa bishi pe thau küvecho no, kütsa kuma ve akeu, timi küxü kile kule ve tsa akeu, neda koda akeu, jukna tha ve akeu, pe thap sa akeu, hipaqo ye achi kükümo ke, ipi ngula akeu shighi. Akighi chalo kütsü tikheli hipo ye, ena küpülümi tikheli na, kodo na Khristo mi gha khula ye. Hitoikeu ghoye shikepu kumo, hitoikeu ghosharle shikepu kumo ipi, lakha shighi, hipaqo ghenglono, akho akighi shikeu tsala ikhilani, aye khaye ishiktin no ikhilva, ikemu, ningu Nagaland lo NBCC vechono, ako kümtsü no, hipa ghenglono, akho akighi shani, alono, Nagami küpülümi jeni ishi, inikho akeu lo, akümla loksa jeli. Timi ghime vena, timi kotane davena, akuma kona pe thapzü, ina khulve akeu, ina timi jeve akeu te, ina timi küküpesü, panana ghime na niuna ala shive keu, tipaqo, oshorli ipaqo, lakha shipenke, niu kighin la tamona shi, ini khutsa aghin nolo. Apostle Paul no Corinthian küpülümi kholo atsa pesü shikümtho tsü ena aghime lo Alhou shikümthi tsükeu pesü ningu kasa li shikümsani. Ena hiye ishi ayakha hi akhi kütü kutolo imesüsü ighivekeu. Ayakha lakha, lakha pe khivekeu, aghaku lakha pe khivekeu, aphughi lakha pe khivekeu, timi küxü, ikhoi kikhi lakha pe khivepüzü, alo kümgha, apkhola hi lagha ayitu ye aküsü hipau no. Künka lepe vekeu, kichi mama pe vekeu, hipau lo, alo no ningu sasü, ighi tsa no ningu tuchomra keu yonglono, alo shikimthi ghi, ni alo tsa pesü, küsa jeni shi kümsani. Paul no Corinthian lo ikesa akiniu akedo lakhi ajo kütü eno dilo ishi pisüne. Ningu peu Jisü Khristo papu Alhou, kimiye kiniu apu eno alokuno pu tsüchekeu, kümtsü tsüchekeu lhou lau ningu no shekhani. Pano ningu no shilu küsa shulu keu kümtsü lo nilo kughunu tsü cheni. Tishikehu ningu ye Alhou lono alokuno ithulu vekeu hu pe thapzü timi khunono shilu küsa lo aghin keno ningu no tipanoqo lo kughunu tsü lucheni. Paul no ghichekme sholu keu ye ishi ningu no aküsü kini ghengulono aghime shi akeu timi no aküsü aküsü we. Ye ishi ye timi to ma ye khala timi kümzap thibai. Aküsü bo kabe sumo bai. Aye khala ka ki ni ye ghi lo ghi. Ni aghi laghi ilo aghi vai, ni mphokile aghi vai, ni timigho le aghi vai, ni qo ni hole aghi vai. Nagaland lo district chi khakhi lo district küthü likhi no ilo aghi mpi küskin po kal mpe pi. Aghi mthan pi kemo kal mpi ka e pa inke tono district ta chi ek tro pulo aks ilo aghi kini pulani. Aghi me ipo e ini vekete. Hiye akhakto lo ka veni shi luksa shi veni, aka into mo veni kivi. Amo ti sai keu no likemo Paul no. Timi lakhi, ya ya khana imen. Ya Paul no timi lakhi bana aghime shi luksa puru shi lukeu, ha keu vecho no re, tipaqo vecho se alo ki kimela no. Pa kha phesi lukeu la, atsa yo phesi pila keu ye. Shulu küsa ighi, ave küsa ighi, pina shina keu paye kutomo shulu, alo ki, alo khi kümla, alo no mla keu, ghime khi keu, neda koda keu, kümza shulu. Rom na pa kutomo pa ghime, asna pa he, akigh na pa tsü, akigh kibil na pa he, shikhu rikhe, thai gha keu, zuhumla, chumla shumla lono, alo kuno shingomla, azüghi lono avesa veshilo sa vekeu, tipaqo kutomo. Eno, pa iki panongu timi no, pa thai ghakeu, pa sasü, kütsa lakeu, aghime jeli tipaqo lino. Korinthian mesa, akini ake do tso. Ajo, Joseph lono lobdik tutulo, shik tutulo, philnani, pa aghime tipaqo shulukeu. Iye pano hipau, aghime hipau shulukeu lo, pano kimi ghilukeu lo kea keu ye. Ampeu Jisü Khristo no aye kharhuna ime chivekeu, aghime shulukeu. Pa khütolo pepe tsüvekeu, eno pa, pelo pa iki pa tsükhipe, nkeu cross khapu pekeu, aghime, tipaqo shulukeu pa phila kishiri, kümsü püzü. Apollo shikimthi ghi, Jisü ghi me küsa jelo no, ita Jisü Nepal lo püzü, alo kümla kutomo pe khulukeu pesü, pa ye atsai pesü, Korinthian shikumto tsake. Eno Korinthian qo pelo, Alhou no panongu shilu küsa lo khalukeu ghengu lono, panongu aveküsa lo khalukeu ghengu lono, Alhou shikimthi masa ke. Eno Alhou no kiu mlasü kena, tipau kighina kütami, aveküsa, akucho na shakimi, lau mlatsü masa ke, ikeu atsa pesü. Akini Korinthian akedo lakhi ajo küthü, eno Efesia akedo lakhi ajo küthü, atughu Peter akedo lakhi ajo küthü, lakhi küthü, lakhi küthü ipa qolo, pitsa keu ye, Alhou ye, Jisü Khristo papu, eno ningu kümtsü papu ke, ipi ithulu nani. Alhou hipau ye, küpükini Alhou. Kimiye kini Alhou ipi ithulu nani. Toka jeli kümtsü lo Alhou no pau timiqo lokuno tsü chekeu, Ampeu Alhou ye lokuno tsü ye pa likhi ke ipi ningu no ithulu nani. Timi küxü lo Alhou lokuno, Alhou lono alokuno lajua cheni, ayepu sha cheni, Alhou mtha kimna. Leshe lekena pike te, mbomzimna Alhou ka ichene, ikema Alhou itha ikemi küpülümqo ye. Ni kukupu ye, ni sisopulu ye, Alhou lono ighinani, ni vepu ye, Alhou lono ighichene, ipi Alhou shokupeli chene. Alhou püküpe chekimna, Alhou lono, alokuno pulu chene. Nlokuno ye Alhou lali kena ithulu cheni. Atsa hile hi, kimemtsa lo comfort ipi akeu hipau, alokuno ipi akeu hipau ye, agholo tono pi ithaghi shi kümsani. Hiye alokuno ye, tiye alo ponyu luvekeu, muzütugha kila atugha muzügha luvekeu, kulube akila shona alokuno shi ngo luvekeu, zuhul keu, tipaqo alokuno ipi nani. Ye kulu kiu le izul ki khoi kulu keu, ti alokuno ipi nani. Kemo. Itaghi Bible lo ningu no ijo kela, alo kikhi, amlo kikhi, amlo kikhi pu, Alhou no shikimazü no. Shilu küsa lo, amlo lo pikitsü keu, alo pikitsü keu. Kitika lo ningu no timi lokuno tsü, timi shikumto tsü keu gholo no, Alhou no pau timi aveküsa, shilu küsa lono, alo pikitsü ne keu, ne ithulu ani. Eno khuno, Alhou timi khuno, Alhou lono, alo kikhi hipau ithulu va akeno. Pano kana akeno, pa pelo pighilu lepe. Pano avesa akeno, pelo alo vilu lepe. Eno pasine khevetsü kelo, küpülümi kuchou ye, alokuno pasine khetsü keno, pa mlo lono ipeghi, Alhou shikimthi tsü cheni. Khuno pala kiu mlasü kena ningu aye ghi lo mighi. Wa ghi lo ne ghi lo pitsü kela ningu boko shikimthi cheni. Titoi, küpülümi kuchou ye, Alhou no mla kiu mlasü kena tipa ghi lo no, Alhou shikimthi masai. Eno, hiye, kütami lo ghi küsajeu penike, kütami lo ghi mla piu penike, kütami lo ghi ashepe, thopichil penike ghi lo no, alo pulo ye ipoi. Ishi aya khana. Hei lockdown ilo ghi püzü, aveküsa shipe sü ngoakela. One year ghi laghi, nimpho ghi laghi ilo ghi pu, aveküsa do ghi lo ghi. Akhe khemi, akhe khalkiu mkheve. Eno ithulu kipu laghi kutomo lakhave. Kiu masa kipu, shakeu ithulu masa kipu. Mlani akeu, kuku kiu shipa kiu kutomo lakhave kiu dolo. Aveküsa ghi veke, ako no. New chairman board of deacon, aje khata shesh kimti. Pastor qo sa kubo shipüzü, akolo, Alhou kimiye chekemi, ako kimiye chekemi, alo kütsümi, alo kümsü pegha kemi, kami kinimi, kijemushumi qo kupüzü, Relief Committee khakhini, Covid 19 Relief Committee khakhi püzü akola, ningu akümla kivi shirine kelo. Akitha lo tsimi ko kam kini ko lo kivi shi chesa püzü, panongu Ampeu no ighi no mlai thakili kimopu, akümsü kivi sükili kimopu, akakimi to mo pesütse. Tikshi tikiri, khikili, akümsü kivi to mo panongu Ampeu no mlai thapüzü, akoye akümla kivi shile. Nimla kike, Alhou shikimthi. Eno keu time lo kina dia chuna ni chon ve chono pekchim za ni na ko lo. Ko shi, au kulu shi, mo keu lo kina report mo ko, M T nine. Ike avesa do kila lo. His lucky, ulu. Sharep namo. Kulul keu ti bolo, alo lo na bai. Kuno kono, aghi buzu kupukno shi pesi tsulu kena. Niu ithulu kemna alo ve, kemna alo tsulu kemna, keu toi alokuno pu, eno Alhou shikimthi, anke eno akimagha shi anke, Ampeu Jisü Khristo Ampeu no pikhi keu. Apostle miko shi kuno lo. Tsa keu no la, keu no akimagha ke, Alhou no, akümla keu shi kemko, kema tsibeni. Get me, niu ghi, Alhou no, kimi shi shi putskeu. Alhou no, Alhou kuno, eno kümai thulukeu pesü kütami lo mlalkeu. Alhou she, ni kom dole kimopu, kütau he, ni ngo kütbo no mlalkeu, to mo shilke. Alhou shimtani ikeu, Alhou pulo ye. Palo kuno kütsü ibo pesü, ni ngo thobi shibzü. Kha pin ke hono no. Thapütsa na, pano tishi ni kümgha sike, ni kükha süsa sike, khalu sike. Ave sasa na pele shi, tindi bako bele ni ma sa bako, ni veküsa, ni shilu küsa la, Alhou ni gola ke, kumo kumo, amulo pe ke Alhou ni gola ne pe, ni wa tim shi kum to na ni shi, tiba ban ke. Küpülümi kucho ye, Alhou pukhe no pulukeu khilemu kukuchave chemoi. Ado kivi eno ado küsa küpülü mishi chemoi. Ikemu ado kivi lo küpülü huno ado lhou küsa lo küpülü ghi aphi pishi Alhou sasü kha cheni, eno pula cheni. Timi no jukna ta vekelo aghütsüsüve chemoi. Kima lo sho pukhu belve cheni, kuto kutul ve cheni, eno kuto kutul keu ye aghungu la khathe, eno aghungu kümai. Kuto kuto kulipa no, athichoi qhiphelo, athichoi pa no larpui qhiphelo cheni, eno tipau no ayeghi phuputho ve cheni, de kuchoke. Ningu lhou ye, akivi timi eno alhoksa jeli kutomo sho, küghüsüpüzü ni kümgha süluveni keu lhou ai. Ni küxü lo akivi sho lo aye. Alhoksa ghi ningu ye sho lo ni aphe, ipu alhoksa shena, aküpülü no xülüma ye sai. Ghengu, nupula keu ye kümsa shi monani, nupula keu ye ado shi monani, ningu no puju shi lo ake, pano ishi ningu sasü ighi keu, ningu veküsa, ningu shi lo sa kümsa lo, ningu tucha ri ighitsü keu, ishi tolo, aksi ba huno, ni pughi lo, ni ko lo, ni kibo lo, kitika shi keu ni pele chimla, ni ko bo tolo, hi shiva, hu shiva ipi, ni veküsa shi tsümphe. Alhou shikimche, Alhou tsütsana, kono kyu shima sa kipu kena, toko kümtsü kuto kobe suma lanke. Ni akulu na chena, Alhou suksho, asha kutolo, ningu shine. Billy Graham, America mi, eno aya khala akiche, sa ipi kishu. Pana pikyo no, vi mo vekyo, agime na shiru küsa ye, khaibo lo. Khokichileu ye, Ampeu Jisü likhi nai. Pana kakula khi ye keu, tu khou lo keu pu, ipkeu lakhi pana. Atsa, ipaqo ye pani. Aya khaipa ye, timi loksü chirithile ko Alhou sasü kukhu keu, papi shawa. Akakula khi na lakhi sasü kukhukile keu shawa. Akighitim na Alhou ka, ipkeu Alhou sa khemishi keu shawa. Aye kipeu sasü, apazü sasü, lothem no sasü kukhu keu, tipaqo shawa, kübang kiphizü keu, kümza pu ipeghi wa kimu. Tipaqo kümtsü, timi lo kütsü no tolveni keu kumo, timi lo kütsü no khoshi tolveni keu kumo kimu. Ayekha, loksa ipo, sho khokichile no tokulu ye, Ampeu Jisü Khrista likhi ni kepi, Billy Graham ni pe. Kübulumkho. Ningu timi kütsü purine, eno Alhou süküsho vethaluni. Külakishi eno alo kiqi. Külakishi, hi alo kiqi puluneni, eno peace, hipau ye alo kiqi pulucheni, eno külakishi pulucheni. Ike, alhou lo kiqi külakishi hipau no phuluni keu ye, olkhi ololo no piqi phelu ma ye sai. Aghulo xati hipau ye, ololo no pithe aghi ma sai. Külakishi hi, olo pithu lo pithu ni, ni sini kuma kuma, Alhou lo no ighinan keu, ololo no piqi phelu ma sai. Kono külakishi hipau no phulu va aghi no. Ni ye ku ighi lo no Alhou ye, ighi hipau lo ni pu pa ni no, ni ye akimiji hipau phulucheni. Eno akimiji, o küghüzü pu, küghüzü pu pa keu, o püxü pa keu, o pigha keu, o süsü keu, kimiji tipau ye. O kimiji lo chono phuluneni. E Alhou no ishi. Hipau ighi lo no ikümüghütsü, ipüxü ani na, isasü ani na ipi lono phuluneni. Eno kono no tighi, okhu kimiji ghi phulu va aghi no, no ye Alhou sasü kütsükimi pesü, xo lungyu lono phuluneni, eno tipau ye, okipulu lono phuluneni. Okipulu mtoto ave na pa, okipulu mtoto ave na pa ye, Alhou sasü no sala ke pesü lo kütsükimi eno xau veneni. Kono, hipau ko ningu no phulu veni keno. Alo kipi kithe, akümsü kithe, akhu kithe, akhu kithe kono no, ningu ju kucho, pu kono, koni kelo, Alhou kono, aye khabe küsa shilu küsa lo ni sasü keno, pa no ni sasü cheunani, eno tokuri ni mtsinani. Itaghi azüvulu hipau no, khito inu sasü na pela ni mamthai. Ite unu Alhou sa umu shuvelve. Ikemu, ningu ye Alhou sasü, kütsükimi pe khulva ye. Palo kiqi no ni ghola aye. Nikpulu no ni kiqi no mta ye. Ni lo ye khaghi no, ami kuchomi kimi keu ghol keu, küpü keu ishi tola tavim phe pin ne thebe ye aye. Keu keu tokho do ighi lo. Hiuna alo kün kale keu do ighi lo. Kishi mama keu do ighi velo. Larpa hawe keu do ighi velo. Ikemu, ishi atokho do hipau lo, ne ki do ighi va keno. Hipau lo no puju shire ne shikal keu no, ningu akhu shepe no thobi shibzü, hipau lo ni pesü, azü hall ni. Paghi melo no, puju shilu keu pesü, Alhou kümla kutomo pe kholu ke, Apostle Paul ye. Tiu toi ningu ghi, Paul no, ningu pe o Jisü Khrista papu Alhou shikimthi ipi aghi u. Eno pa no ningu xalu keu lo, ningu xapu lo keu pesü, kütami le pimi ke pa no ningu kimi shibzü, cheuni, Job ye akpulu kuthone. Alhou ampi no, Job ye, kehi kehi mtimi, tishi thoi kaha kimi, kempa ye akümzü mepi. Oküzü no, alo vila azal pu Job oküzü ke. Job no tho akümzü tekhive. Ashakhala timi ke Job ke, alo lo mchokyo de. Ike ma lo, e Job. Azüghüzü, khite koi kukhu kepu kena, ina azazü mo kela koi kukhu nche. Ako glass kije kolu kepu kena, ina azazü nani. Akha yepu yepu yesü. Ayena kilimi, poghono suni tipaqo ye. Ayena tsüpe akitoi. Kuala na süshope sütrakhepe akitoi, ngope akitoi, khune teyeni kena. Atutu keu no, tipau pesü amqo shi apu itaghi, tipau no azu khipe akitoi, khune teyeni kena. Ikena, pogho küntsü shanpe ike. Ipikela, Job ye alo zülo kuchune ikighi vai. Eno alo na itaghi, pakimghatsai. Ina huna lo kisa na ajek bishi pakimghatsike. Ike alo hipau ye, pamulo chuvekemi. Ena pa sijel vekemi. Palo kiqi ithivekemi. Akimiji ithivekeu. Ena pa sü küsükemi akhulve na pa. Tokha kümtsü pa na tsü cheni. Palo na ighi cheni kya hona. Alo na ningu kümghatsi nani. Ena ningu kimi nani. Ayeghi hipau lo apula kina, azala kina, atian kopelo akivi khükhüpeni kya hona. Saki, hekeghi hena, shika cheni. Isha ya, ayeghi hipau lo papu, ni punza ni shini saki cheni pa. Ni kiu pa hona shini saki cheni ya. Alhou ye, ado kiti la ni rime agiu, ni na ve social lo apeghi pa ye. Ni ula shi na ye ke. Ni ula shi ya ke ni, ni ve upu, ana ni na thoa kala. Koko kirishal kipu shive tsenepe. Ibrahim yasü, ake do chikini aro chikula imni tunani. Alo no ningu tucho ena sata akeu lo, ningu aticho iqhiphelo eno mlaphelo nolo. Leshele lo di tache, aro chiküdilo. Alhou hipau ye. Alhou kupuju lo ni lhou we. Ni sasü ighikeu, ni sasü khakeu, ni kümgha tsakeu, ni kimi akeu hipau no, ningu Alhou kupuju lhou we. Ye ni wekeu tema kea. Pano Alhou kupuju lo ni saphi anani, eno ni shisha anani. Alhou no ni sasü ighikeu, ningu lo akiviu no küghüsüpüzü, ningu ipa süpünu khokitelo, ningu sasü uzupeni, ningu sho zupeni, eno ningu küma zupeni. Alhou no kümtsü küma zupeni ke, Alhou sasü püsü, küsajolani.